Ông này làm lưỡi rồi, lưỡi hơi rồi. Cái này được rồi. Sân đường nhá. Sân màu giặt. Này, đang đan cây nêu. Đang làm cây nêu nha mọi người. Chuẩn bị dựng lên cây nêu nhé mọi người. Cây nêu rất là đẹp. Nói chung là chiều cũng tối tối rồi, hơn 6 giờ qua rồi. Công tác. Đã dựng xong cây nêu. Rồi nói chung là bà con rất là nhiệt tình, làm tới sớm chiều rồi, rồi mới xong. Xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay mình làm clip chia sẻ về cái buổi liên hoan của thôn làng của mình nhá. Hôm nay là nhân dịp ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5. Hôm nay được sự vận động của cán bộ, chính quyền địa phương, vận động bà con đóng góp tiền để mua được một con trâu để tu sửa lại cái nhà rông, tu sửa lại cái nhà rông đây này. Tới ngày hôm nay là ngày 30 tháng 4 nha mọi người. Thì đã, bà con cũng đã tu sửa xong rồi, chuẩn bị vào cuộc liên hoan. Liên hoan thôi, giờ bà con rất là nhiệt tình, sự đoàn kết của bà con rất là nhiệt tình luôn. Được đóng góp tiền, mỗi hộ, theo cái vận động của cán bộ thì vận động bà con mỗi hộ được đóng góp tiền là 300 nghìn một hộ nha mọi người. Tới hôm nay thì bà con cũng đã đóng góp đầy đủ xong xuôi rồi. Bây giờ đã mua được con trâu và một con heo. Đây là lễ hội đâm trâu. Do buổi sáng mình không quay được, là sợ phiên bản cấm này kia, mình không quay trực tiếp vào người ta đâm trâu được. Bây giờ là tới buổi lễ liên hoan rồi. Bây giờ mọi người cùng Siu Hinh TV cùng khám phá bà con ở đây như tổ chức như thế nào nhá. Rồi xin chào tạm biệt. Đây là plơi pla. Nè, hrơi nè, hrơi djơ̆ thun ñu, djơ̆ hrơi blan ñu. Nè, mă sang rung. Nè, krang lĕ găng ga nè bơ̆ng ƀâo. Nè, hrơi nè bơ̆ng ƀâo. Nè, cái nè, 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5. Tơlơi nè vừa kết hợp hrơi lih ñu. Nè, ñu tơlơi nè, lơ̆m plơi pla lĕ ƀôn gum gôp prăk ăk nè, lơ̆m plơi ƀâo. Nè, čơtui kơ nao ngui pô plơi pla lĕ ƀôn. Nao ngui yŏng dơi dih nè. Nè, ƀing yŏng dơi nao plơi pla lĕ ƀôn. Nè, ƀing mơi dơi nè, ñu ƀe ñăm tơlơi hrơi nè, hrơi lih. Ñu vừa kết hợp nè, ngui sang rung. Ngui sang rung ñu tơlơi đu hrơi, hrơi sang rung ñu lĕ, ñu nè, ñu ƀe ƀing ñăm blang, ñăm čao ñu. Nao plơi pla lĕ ƀôn rất phấn khởi nè mơ̆, nè mơ̆ mă bruă thun nè tơlơi nè. Nè, ñăm blang nè hiam. Nè, ñăm ƀâo, ñăm get. Ƀâo bui. Ñăm bui. Ñăm blang, ñăm blang nè ñăm ƀâo hŏn. Ră anai lĕ ñăm get anai lĕ. Anai yă čao ñăm ƀâo. Ơ, dŭng ƀai anai mơ̆ yă čao ñăm ƀâo. Ră čơtui kơ. Ngă ƀơi anai. Hiư̆m lĕ ƀing dôm nao, dôm brơi, dôm dih anai, ƀing nao, dôm nao, cán bộ plơi ta tổ chức hai anai hiư̆m lĕ, nao ang oai mơ̆n, hơi dah nao ƀu ang ôh. Ơ, ang mơ̆n. Nhà rông. Đúng không? Đây là tu sửa là nhà rông. Cái thang của nó là bị hư. Thang. Có thang bị hư. Biết thế là không. 30 tháng 4. Rồi, cái này là, đây là phục vụ. Phục vụ cho ai? Đây thịt trâu, đây là thịt trâu. Rau cần. Trâu xào rau cần. Trâu rau cần. Đây là thịt heo với là ngò. Thịt trâu luộc, thịt trâu xào. Rồi, cảm ơn nhá. Ủa? Cái này đang ăn nhậu hả? Đang ăn đấy, ăn lá mì. À, ăn lá mì đó à? Mì ăn lá. Nên người ta đánh, gọi là giết con trâu với con heo mà ăn lá mì. Ăn lá mì thôi. Ăn, ý là ăn lá mì cho ngon đúng không? Ăn lá mì chắc xương. À, chắc xương hơn. Đúng rồi. Thịt gì? Ai được kiêng, ai được kiêng là thịt heo. Ai được kiêng thịt gì? Đây là thịt gì? Thịt bui đó hả? Ừ, đây là thịt bui. Đúng. Là không ăn là thịt ƀâo hả? À, đúng rồi. À, bên đó là thịt ƀâo hả? À. Tới ñăm blang là thịt ƀâo đúng không? Đây là thịt bui nè. Là thịt bui. Đó, đây. Đây là thịt ƀâo à? Ơi, cô chị. Giờ qua đây ngồi đây là nó trong mâm nó có đồ vui vẻ không? Đây là từ nãy giờ là có được ăn được mấy thứ gì? Thì món gì? Món thịt gì? Thịt trâu hay là thịt heo? Thịt trâu hả? À. Đây là thịt trâu. Giờ hết thịt trâu rồi đúng không? Này còn cái quả mít. Ừ, còn quả mít thôi. Thịt cháo. Đấy. Đấy. Nên là rượu trắng có uống không? Thế là không báo, sao là không báo thôn? Báo cho thôn, thôn mua cho được. À, thế hả? Rồi. Čao hơget? Čao get anai čao. Čao ñăm bui à? Anai ƀu bơ̆ng ñăm ƀâo hă nè? Bơ̆ng mơ̆n yua kơ ta ƀu mâo hă nè. Jak wen ƀu mâo. Ủa, čao ñăm ƀâo hă nè? Hă anŭn, sao đập lăng hă nè nó? Nè, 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 mai, mai, mai ñăm bao. Đó, đó, tông bông á. Gon. Gon, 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 hai nè. Hai nè, mít, iya kah. Đó, rồi, ba dŏ ih, Mak. Dŏ, ba dŏ. Dŏ năm nè. Nè, dŏ năm nè. Nè, iya lăng kah. Nè, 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 iya mít nè. Ôi, chém, chém đi lo. Chém đi lo, chém đi. Gon, gon. Nè, nè. Ta ñăm pai hlong mă, em chém đi. Nè, ñăm tơpai kơ rơjăn nô. Lah. Nè, nè, nè. Nè, ñăm tơpai kơ rơjăn nô. Pi hŏ. Ta lagi ñăm ih nè hă? Em, Cục Châu, Cục Châu ya. Bữa nay là bữa ñăm ya lah kơ. Pai ya mih kơ pă mơ̆ anai. Bữa nay là ñăm kơ, anai lah blang anai ƀu ñăm kơ. Ƀu, blang anai ƀu ñăm ƀơ̆. Ñăm anai lah. Ba mĭn, păng čuăk lĕ, anŭn tơl anŭn, yua anŭn ƀu đu, anŭn tơl kăm, anŭn. Chào sếp. Yua, sếp kông tŭk hă? Dŏ, dŏ, ngă một, hai, ba, yơh. Một, hai, ba, dô nè. Đó. Một, hai, ba, dô. Hai, ba, dô. Nè. Bọc mũ. Bọc lá đúng không ạ? Rồi, nhai. Rồi, mơ̆ng hrơi brơi đăm đĭ, mă čang rơ̆k nè. Ta krăn ƀing Grek mơ̆ng gĕt nă, mă truh hrơi anai nă, hiư̆m nă, lơ̆m ta pran lơ̆m plơi pla ta ñu hŏ ƀŭk čŭk mơ̆ng gĕt ôh. Mă lĕ, ta lăp mơ̆ng hrơi anai, ta lăp ta mă Grek, ê. Rek ta, măt tŏk nang pai ta kru ta, nang pai ta kru ta prăk. Pai ta kru ta. Pai ta kru ta ñam nang. Ta lĕ nang, ta tui nao theo ñu, mơ̆ng cán bộ ta ñu, nao, ta lĕ nao ñu mơ̆ng dŏ mơ̆ng lĕ. Mơ̆ tui ñu kơ anai, ta mơ̆ tui ñu ta, ta brơi ƀâo ta, ƀâo ta, ƀu đu ta ƀơ̆ng ôh. Mơ̆ ƀu ta ƀu đu ta ƀơ̆ng ôh, anŭn mă hĭ rơ̆t ôh. Rơ̆t mơ̆ ta ƀơ̆ng mă ƀôč lĕ, ƀơ̆ng ngui, ngui mơ̆n pơčeh ta, ala. Anai hă? Nao nă. Rơmon hă? Nă, nă lĕ lah nă. Tih nă. Ñu lagi biar lagi. Hei, anai nă hă? Anai hă? Anai hă? Ngŏ biă kơ bro, kơ bro, kơ anai biă dơ̆ng plŏk dơ̆ng. Ñu thâo Hoa Sai yơh? Ñu ka thâo Hoa Sai yơh? Ñu păng čă ai lĕ. Ñu lĕ, em, kita biar ñam ñam ai, nu hă, mui pơnăm ôh. Lĕ, nô bit ah. Ñu anai ƀing pai ƀu thâo hluh ƀơ̆ng huă dơ̆ng hơnă. Ƀu thâo ñu pai dơ̆ng. Ñu đih lĕ ñu. Ñu đih lĕ klep pun kơ ñu pai ƀơ̆ng ñam hĕm. Hă, čô pơčeh, čô pơčeh nă. Anŭn lagi hă, čô pơčeh, čô pơčeh năm. Anŭn pơčeh tơlơi hă. Pơčeh lĕ nă hă nă. Năm dơ̆ hă. Năm dơ̆ tŏ dơ̆. Wala. Ngon ta kheo ta. Wa. Dơ̆ mă, tơma. Ƀơ̆ng anŭn năm, ba hĕm. Ƀơ̆ng anŭn. Hă, hă, čang ƀă. Ơ wa, ih rĭ ƀă. Hă, ya, hă, ya, ya, ya. Kơ ƀô̆ jai. Yơh dih. Anai kâo ñŭm pai lĕ anai, brơi ñu dua kăk lĕ mơ̆. Anŭn anai. Kâo ñŭm pai lĕ, hă, kâo brơi ñu dua kăk. Alah. Yo. Alah, alah. Yo, yo. Nah, anai. Anai gah, hrơi gah. Mă kơ tin, arăng brơi mơ̆n dih, ih dŏ tơlơi, ih dŏ pơčor dih. Mă hơnĭ anŭn ih glĕ pŏk glĕ pla la ƀôn anŭn. Dŏm anai cán bộ, ră ia pơră glĕ, ih mŭt dih anai, anai soh ƀô̆. Soh čăk laih. Năm nay. Anai, hăng lah mơ̆ng tơlơi mơ̆ng Thái Lan, anŭn ƀing ƀôn ñu điều động mă bruă hai, hai hôn, mă tơ ai mă hơget ah. Ang eh. Ang soh. Bơni hŏ.